Ulda' di buha ta dalangara na maurida Mauri Yesus Kristus. Henang de gaya ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Bahasa Sumba Tengah. Pada' di pabaca na renungan ya malakata habaya. Ala Ama, ma inta au majaga, yaga manyia mahugu anamu, ba ma kahuru kara tahagamu. Oha pamalangu me na ngaramu, mula na napa'i panamu ngumu walung talak na malapa hatoma tarahinaya, ina kapiak na maiga mata magluda don. Higulu na mauri, ya, buha ngume kaparangu ya na pulungumu. Woga maka pengu manyakat. Kapiak-piaku na nyia ma, ba ma pahalaku ya, tanalu muruku ma, ya ka taparama ma. Mula ni Mauri Yesus Kristus, Ama duwi ma. Amin. Ulda' di buha, ta dalangara na maurida Yesus Kristus, na renungan da duta tarahinaya, tadeki ya walung ta buku renungan Wasiat, na judul na, Mauri Pungi Egi Atigu. Na padeki da walung ta Injil Lukahu 10:21 lapa 24. Na papatada da, ya kadika na bajar 23, na mawina na lingna. Higul na kanau, baili ne ka Yesus ta murid-muridna, ba da donang, manga na panewi. Oha na ka na mata na maite ganane na pa itami. Ngara duka bunga pakeri pa manyanyi, igi ne na atigu, bul da barutu wala hagakar, Mauri pungi egi atigu. Tananau na linguna na hakadipu kolodu Madah Bakti 477. Iya na lodu na pa populer ni Gregorius Djaduk, na moni pengu pakajalan na mawalung ta Yogyakarta. Ya ka da olna da kelompok musik Kua Etnika. Na ege ati na walung lei Mauri, lali kuat iya, ba na tuluhi ta syairna. I Mauri ba ta raga ya, ya ka ba ta watunya, lewat ta manadang na na pintana, na pawolu parawina. Na ege ati na makuatu, ta ita ya lei Yesus, ba ta langa kuwahane i Ngaha Matua. I Ana meha ta dal kuwahane i Ngaha Matua, na wuda limalangu ya ka ege ati na lei Ama. Yesus na pamalangu ya i Ama, mula lewat lei dunaka, da murid-muridna, da tau milaki, da padanya na parawi rakana i Alla Tritunggal. Hangaja mema ne Yesus ba na woja dua nge, antara da nabi-nabi, ya ka da raja-raja, ta murid-muridna da tau milaki. Lali dangu ha da nabi, ya ka da raja, da marijung pa ite ya, taka da da ita ma ya, na pa itami. Wina ha da murid-muridna. Ulda di buha, ya di tanuka naka, mula na kalung ati ni Mauri. Na pa kai da da murid-murid. Di raka piaku da ba da paragadanga nya i Ama, waingu paramana na Ana meha. Ba ta langa bailina wina ha da muridna. Malangu mi kanyemi, mula na na pa itami ya. Na tada den Ana meha ya, ya jala kadika ba paragadanga nya i Ama. Ulda di buha, na perhaya na paragadanga meha nya i Mauri secara pribadi, ya ka dia ka na perhaya na pakabuba ku ya na riki mata. Aingu lara dangu, ba na kaye kada, ya ka ba na paragadanga da i Mauri. Na haingi lara, lewat na pintana pawoluna. Langka gaha mahana i jala kida, ba ta paragadanga nya duna i Mauri, mal no nam, ka aingu igi ati, ya ka watu hailang lai Mauri, malakat habaya. O Mori Alla Ama, mai ka majaga. Manga meka parangu ya na pulungumu tarahinaya. Nau na Mauri maka reuka. Kamu tadru game, kamu pamula madru game, ta ati manyia ma hatau-hatau. Dangu kamu piaku mampu ba ma pahalaku ya, ta moruku manyia ma. Mula ne Mori Yesus, na pamani ma, Ama di wima. Amin. Ulda di buha, na patoma nau-nauka na renungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, dia ka ba mi pabari nya ta oli mi. Karna dia ka tomi nau, ulda di buha, manga mi ka padeki duma mi. Bera jala ka inaka, ba mi deki duma mi, ba mi wewar nya na pulung, na Injil. Nyia mi dia ka na YKB. Mori Yesus na pamaringu pamalala mi. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.